Милитина Васильевна Гаврилова-Решитько пичи дырысеныз ик малпаз дышетӥсь луоз шуыса. Та ӧнерез юнме ӧз быръы, адӟем кариз сузэръёсызлэсь. Семьязы соос куать кузя будӥзы, Милитина покчиез. Улон журналистика удысэ вуттоз шуыса малпанъёсаз но ӧй вал. Ижкарын ини пединститутын дышетскыкуз, конкурс пыр потыса, удмурт радиое дикторе куто. Чапак та уж Милитина Васильевналэсь улонзэ чылкак воштэ. Со быдэсак выже журналистика удысэ. Одӥг кабинетын ваче син учкыса ужаны кылдӥз мыным кӧня ке аръёсы ӵош. Со радиожурналистикае тэтте карись адями, со анай сямен монэ китӥм валтыса кадь нуиз со ӧретӥ шуыны луоз. Солэсь кызьы ужан амалъёссэ но чакласа, эскерыса дышетскиськиз. Тросэз понна Милитина Васильевна адӟем карымон адями луэ. Сое данъяло, солы паймо. Уго секыт улонэз адӟыса будэм нылашлэн ӧй вал ӝожтӥськон сямыз. Улытозяз Милитина Васильевна вералляз: кышномурт котырзэ чакласа, адӟем карымон луыны кулэ. Со понна ик со нылкышно дуннеез чебертыны. Бӧрысь та верам кылъёссэ тросэз дышетскисьёсыз пелязы понылӥзы. Со вал вань улытозяз, туннэ нуналозь ведь, котьку но визьнодасен но, дышетӥсен но. И мон егит, со вакыт гинэ ужаны кутскись адями, солэсь котькуд кылзэ, котькуд учкемзэ, кызьы ветлэмзэ, кызьы калыкен кусып тупатэмзэ, мон солэсь дышетски. И туннэ та нуналам мон солы йыбырттӥсько но. Пичи дырысеныз ик лыдӟиськыны яратэмез ӧз сёт та адямилы секыт вакытъёсы но киоссэ лэзьыны. Книгаосысь геройёс со понна адӟем карымон вал. Милитина Васильевна котьку ӟечезлы осконэн улӥз. Со шуылэ вал: мынам но улонам книгаосысь геройёслэн сямен ик ваньмыз умой луоз. Со сыӵе философский адями вал, улон совет сётэ, кызьы ма дэмлан сётэ, озьы, кызьы ма утиськоно, кызьы астэ возьыны, со сыӵе туж бадӟым вылӥ культураез вал. Пенсие потыса но Милитина Васильевна тэк ӧз пукы. Бадӟым уж нуиз Удмуртиысь нылкышноослэн движениязы, Удмурт Кенешын, Дэбес землячествоын. Адӟытон, концерт яке спектакль, котькудаз вуыны тыршиз. Ӝык-ӝык дӥсен, пальпотӥсь тусын. Уго со котьку йыраз возиз аслэсьтыз верам кылъёссэ. Кышномурт дуннеез чебертыны кылдытэмын. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.